Оьзинъди яхшы деп ойлама, яхшылык коьп ишледим деп. Оьзинъди коьплеп мактама, савапты бошка оздырып. Башкалардан яхшылык куьтесинъ, оьзинъ ренджиткен арада. Хайырлы хызметти кыскартасынъ, башкаларды хорлаганда. Авызынънан яман соьзди йыйып ал, оьзинънинъ артынънан кара. Башкаларга себеп сал, себеплер калмаса да. Яхшы хызметинъ коьп, оны бирев де арттырмар. Тиймесин яман коьз, оьтип кетсин зарарлар. Кишилерге бир себеп, ойлама яманлык. Оьсер шунда бахытлык, келер шунда тынышлык.